Stream start شوه، لکه ښه، زما stream خبرې بس نه کوي. Okay. Hello، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسے ہو؟ ٹھیک ٹھاک؟ سب مزوں میں؟ امید کرتا ہوں سارے میرے پیارے بھائی مزوں میں ہوں گے۔ Welcome to the stream، سب کو سلام میری جان۔ میں تو آ گیا ہوں آج جلدی، میں نے سوچا 4 گھنٹے کی اسٹریم کر لیں، تو تم لوگوں کو ابھی پہنچنا ہے جلدی سے جلدی، جلدی سے پہنچ جاؤ پیج پہ پہلی فرصت میں، جلدی جلدی سے آ جاؤ۔ ها، دې خوا زموږ پیج ته هم څه کسان لارې کوي، اخوا هم لاړ شئ، دې خوا هم راځئ، ځای راځئ. پهله خو ستا پیج ماله نوم نه راځي، پهله به زه نوم زده کوم، بیا به نورو ته وایم. اوزي ګیمینګ. اوزي ګیمینګ، ها؟ Okay, okay. دې ته ماله شی فالو پکار ده، واچ زما دغه نه پکار، ویورز نه پکار. Okay, don't worry, don't worry. ہاں بھائی صاحب، چرته به ځو؟ کدھر جانا ہے؟ لینک ته زه په دغه کې درلېږم. یہاں پہ روزہوک چلے جاؤ، روزہوک چلے جاؤ۔ واللہ حبیبی۔ حسن اعوان، السلام علیکم جانو۔ وعلیکم السلام میری جان کے ٹوٹے، welcome to the stream۔ آج پورے 4 گھنٹے کھیلیں گے۔ ستار جان، ہیلو بھائی، کیسے ہو؟ میں بالکل ٹھیک ٹھاک، الحمدللہ۔ بس لائک کا بٹن دبا دو، اور بھائی شیئر کا بٹن بھی دبا دو، بھائی فالو بھی کر لو، سب کچھ کر لو۔ بھائی صاحب، تم لوگ اس لیے تو ہو نا میری جان کے ٹوٹو، اور کیا کرو گے؟ یہاں آ کے کیا کرو گے؟ بات تو تم لوگ کرتے نہیں۔ اختر علی کاشخیلی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ظفر بلوچ، ہیلو بھائی، کیسے ہو میری جان؟ راحت؟ راحت، ڈراپ کرنے؟ ہاں، جانا ہے، کہیں اور جانا ہے یار، بندہ بتا دیتا ہے کہ یار غلط جا رہے ہو۔ فیسٹیول میں جاؤ، فیسٹیول میں جاؤ۔ اوکے، چلو، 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 فٹ بال وہاں پہ جاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اوزی گیمنگ، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام عزیر بھائی، څنګه چل دی؟ ښه یې، جوړ یې، تکړه یې؟ Jumma Gul liked the stream. بھائی، اوزی گیمنگ کو بھی سپورٹ کرو میری جان کے ٹوٹو۔ جو بھی بندے دیکھ رہے ہو، اوزی گیمنگ کو بھی سپورٹ کرو۔ یہ ہمارے ساتھ جو باتیں کر رہا ہے نا، TMM عزیر، یہ اس کا پیج ہے۔ ہائے راحت بھائی، ویلکم نہیں کرو گے؟ ویلکم میر مشہوری، کیسے ہو؟ اوی عزیر، اوی، هلته کې دغه سره عزیر، هلته پیج سره دې مخکې فالو لیکلی دی، خلک دې ډایرکټ فالو کولی شي، ښه دا لینک لري که؟ صحیح ده، صحیح ده. او پیج سره دې فالو لیکلی شوی دی، ها؟ صحیح دی. ډایرکټ به دې فالو کوي په خپله. اچھا، والله حبیبي. چاله. اچھا، بندے ہیں، بندے ہیں۔ کسان خو کوز شوي دي. بالکل، بندے اتر چکے ہیں۔ واللہ حبیبی، اتنا زیادہ بندہ ہے، اوئے۔ Watch out! ابے، میرا تو ابھی تک لینڈنگ نہیں کرا پیراشوٹ سے۔ یہ ہم کدھر تھے کیا ابھی؟ یہ مجھے اترنے بھی نہیں دیں گے، مجھے جتنا یقین۔ I got Help! ستا سلام وکم دادا. مونږ چرته نه بچ کېدلو؟ دا سخته بده یار. Where, bro? Can't understand you, yaar. جلا دو مجھے، جلا دو۔ میں باچا خان ہوں، مجھے جلا دو۔ Can't understand you. اے حیا خان، اب وہاں نہ جاؤ بھائی، پڑے گی۔ پڑے گی، پڑے گی، سیف جاؤ، سیف جاؤ۔ میرا سرور آ رہا ہے، جا رہا ہے، بھائی کیا حساب ہے یار یہ؟ سرور نہیں رہا، تمہارا نیٹ کا مسئلہ ہے۔ تم دیکھو، تمہارے نیٹ ورک میں کوئی ایکسٹرا بندہ کنیکٹ نہیں ہے؟ وائی فائی تو کوئی یوز نہیں کر رہا؟ نہیں۔ یہ گھر پہ اکیلے۔ لیکن اس کی قسمت ہے، ابھی تک کارنیول میں بچا ہوا ہے۔ ہاں نا یار، مسئلہ ہے بہت زیادہ۔ Ahmed Nawaz liked the stream. احمد نواز brother, thank you so much۔ کیمرہ بھی خراب ہے یار، کیا مسئلہ، بکواس ہے۔ کیمرہ ایک جگہ پہ سٹک ہے۔ نہیں، میں مسئلہ ہوگا نا میں کوئی۔ چل رہا ہے نا، صحیح چل رہا ہے، کیمرہ تو چل رہا ہے۔ میں جب دیکھ رہا تھا تو سب کچھ چل رہا ہے۔ نہیں چل رہا صحیح طریقے سے یار۔ ہمارا نیٹ کا پھر مسئلہ ہے۔ اس کا نیٹ کا مسئلہ ہے نا۔ تم اسٹریم بند کر کے نا، راؤٹر ری اسٹارٹ مارو۔ ابے مسئلہ، کیا بکواس ہے یار یہ گیم۔ کون کون سی چیز کو سیٹ کر لوں میں پہلے؟ مار دو، پھر مجھے ری کال کر لینا یار۔ اتنا عجیب سی یار، کیا بکواس ہے۔ یہ بس تم ری کال ہو جاؤ۔ ابھی نہیں کرنا، ابھی نہیں کرنا۔ جب میں سب کچھ سیٹ کر لوں نا، جب میں تم لوگ کو بولوں تب کرنا ہے۔ ابھی نہیں کرنا، ابھی نہیں کرنا۔ آٹو ری کال، آٹو ری کال ہو گیا۔ آٹو ری کال ہے۔ کیا مذاق ہے یار۔ سیف اترو۔ یار، میرا منہ سے کچھ سنتا ہے یہ۔ نہیں، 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 منہ سے کچھ نہ نکالو نا۔ Hazrat Wali Zadran liked the stream. Hazrat Wali Zadran brother, thank you so much. خان ایسے نہیں، الٹا، ابھی الٹا صحیح ہو گیا تمہارا۔ فٹ بال بنی ہوئی ہے۔ ابھی تک بالکل صحیح نہیں ہے۔ نہیں، کیمرہ تمہارا بند ہے، باقی تمہارا اسٹریم چل رہا ہے۔ مجھے پتا ہے، وہ مجھے بھی پتا ہے۔ کہاں، وہ راول، راول۔ کیمرہ تمہارا شو نہیں ہو رہا، کیمرہ تمہارا بند ہے۔ ابھی شو ہو جائے گا۔ خدا دغه کې کسان دي، اپارتمنټس کې. دې خوا راشه کنه، دې خوا، دلته راځه، دې خوا. اوکې. یو ځای شئ، ملټري بیس ته ځو. ملټري بیس ته ځو کنه. ته مونږ ولې دې ته کې تعلیم، مونږ مخکې نه یو لایف هم تللی. سلام، څنګه یې؟ زه بالکل ښه یم. یہ سٹک ہے اوزی گیمنگ یار، بکواس ہے یار یہ۔ عزیر بھائی، میں آپ کے پاس آ رہا ہوں۔ بنوتی بھائی، سلام، څنګه یې؟ بالکل زه ښه یم، الحمدلله. Welcome to the stream. رکو، میں نمبر 3 کو لے کے آتا ہوں۔ او غلبېل راپاڅي کوزې ته وایي چې تا کې دوه سوري. راځه، حیا خان. آ جاؤ، آ جاؤ، آ جاؤ، آ جاؤ، بیٹھو، بیٹھو۔ قسم باللہ۔ ہم نے سوچا ہم کل کریں گے، بھینس کی ٹانگ، سارا ماحول خراب کر دیا یار یہ پب جی والوں نے۔ ہمارا بس پب جی والوں کو ہم کیا بولیں، Hasham Ali liked the stream. Hasham Ali brother, thank you so much. Welcome to the stream بھائی، کیسے ہو؟ ٹھیک ٹھاک، مزوں میں ہو؟ Rahat, coming at your side. ٹھیک ٹھاک، مزے میں ہو؟ آ جاؤ، آ جاؤ۔ مزے میں تو ہیں ہم، مزے میں ہیں۔ Hashim Ali is now following. ہاشم علی، فالو کرنے کے لیے بہت بہت شکریہ میری جان کے ٹوٹے، بہت بہت شکریہ، thank you, love you ہو گیا یار۔ یہ ایرینگل کا مزہ نہیں ہے یار، یہ دیکھ لو کیا صورتحال ہے۔ میں بچا کیسے ہوں، میں خود حیران ہوں ادھر، میں بچا کیسے، اتنے تو بندے آئے تھے۔ وہی میں آ گیا، میں بھی آ گیا۔ یہ تم کس دشت و بیاباں میں ہو؟ ان دشت و بیاباں میں ہوں۔ راشہ کنہ لگا۔ دروغ نه، دروغ نه، ټینشن مه اخله. ریکال ویکال بند ہو چکا ہے۔ اچھا، سمجھ رہے ہو نا بات کو، سب کو؟ ہاں، ہاں، سب دھیان سے کھیلو۔ ویسے ہی ایک ریکال تھا۔ کِل بھی زیرو ہے ابھی تک یار، کیا بکواس چل رہا ہے بھائی آج۔ ائی بھائی، ہمارا تو ایک کِل ہے۔ زه دي. ہمارا دو کِل ہے۔ ظالمه، تا خو دې ځای نه، تا خو دې ځای مخکې نه پوچا والي ده. تو کیا کروں، تم لوگ کا ویٹ کرتا کہ بھائی چلو آ جاؤ، آ جاؤ، یہاں سے نکلتے ہیں۔ آ جاؤ ملٹری بیس۔ میرے ساتھ ایک بندہ آ جائے۔ دو گاڑیاں ہو گئی۔ آئی با، آئی با، آ جاؤ، آ جاؤ، آ جاؤ، آ جاؤ۔ راجے، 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 راجے۔ میں بندوں کے پاس لے کے جاؤں گا، ٹھیک ہے، بندوں کے پاس لے کے جاؤں گا۔ غلط جا رہے ہو، وہاں پہ مت جانا عمر۔ نا عزیر بھائی، ادھر مت جاؤ۔ وہاں پہ جا یار، وہاں سے دوبارہ۔ نو چې هلته نه واپس راځي، بیا به د خلکو به درته کیمپینګ کړي. راځه. دا مړه سړیه، څه به کوې نو؟ بس لوټ نشته نو، چې تش لاس ځه لاړ شه، د جهنم تو تباجه که، تخته یې که هلته په چا باندې، ځان هم تخته که، ځه، ورشه. استغفر الله. ګزاره کوه سړیه. خو زه درته وایم ځان ګیروې کنه، نو هلته کې ګیرېږې کنه، نو زما خبره نه منې. مزه خو مې لوټ بحث کوي کنه وروره، نو ته څه پوهېږې نو؟ دلته کې کسان دي، ادھر بندے ہیں، ادھر بندے ہیں۔ Abbas liked the stream. کون سا فلٹر لگایا ہے؟ ZMO، برادر میری جان، ZMO۔ ZMO کا فلٹر ہے میری جان۔ ZMOIT۔ ریڈ زون میں بندے ہو سکتے ہیں نا، ویسے ہی تو ریڈ زون نہیں بنتا۔ گائز، بالکل شانتی ہے، نہ لائک ہو رہے ہیں، بالکل شانتی ہے یار۔ میں اپنے ٹائم پہ آ جاتا تو اچھا ہوتا بھائی، ابھی تو کوئی بندہ بھی نہیں دیکھ رہا۔ واللہ حبیبی، کیا ہو گیا بھائی صاحب؟ جلدی آنے کا نقصان۔ کیا کر رہے ہو؟ کیا کر رہے ہو؟ یہاں پہ لوٹ ہو چکی ہے۔ میں نے سوچا میں 4 گھنٹے اسٹریم کر لیتا ہوں نا، زیادہ، مطلب آج زیادہ لائکس لے لیتا ہوں۔ مجھے کیا پتا تھا بھائی، اپنے ٹائم سے پہلے آؤ گے تو بھائی۔ طلحہ جاوید، السلام علیکم میری جان۔ کچھ نہیں، ابھی آ جائیں گے بندے۔ آ جائیں گے بندے، آ جائیں گے، ٹینشن نہ لو۔ ویلکم سب کو، ویلکم گائز۔ جلدی سے like and share کا بٹن دبا دو، جلدی سے like and share کا بٹن دبا دو۔ اگر تم لائک اور شیئر کا بٹن نہیں دباؤ گے تو میرا دل خفا ہو جائے گا، اور اگر میرا دل خفا ہو گیا تو پھر میں اسٹریم نہیں کروں گا، اور اگر میں اسٹریم نہیں کروں گا تو تم لوگوں کے ساتھ کون کھیلے گا پھر؟ اسٹریمرز میں سے کوئی نہیں کھیلے گا بھائی صاحب۔ صرف واحد میں بندہ ہوں جو کھیلتا ہوں سب کے ساتھ۔ Nazir Khan liked the stream. نذیر خان، thank you so much brother، بہت بہت شکریہ۔ گائز، 1 منٹ، بس سارے پیج کو فالو کر لو ساتھ میں مل کے۔ اگر ساتھ نہیں کر سکتے تو الگ الگ کر لو۔ Yasir Tanha liked the stream. یاسر تنہا میری جان، بہت بہت شکریہ۔ آ جاؤ نا تم لوگ، کیا اوپن میں جا رہے ہو نا، اوپن میں کیا کر رہے ہو تم لوگ؟ آ جاؤ، گاڑی پکڑو، کہیں صحیح جگہ چلتے، لوٹ کرتے ہیں نا، M24 وغیرہ اٹھاتے ہیں۔ اس میں تو سنائپنگ کا مزہ تو اس میں۔ یہ بوٹ مارو۔ مت مارو اے۔ یہ بوٹ مارو سامنے۔ Bhakti Ravan liked the stream. ابے یار، میں اس کو VSS سے مار رہا تھا، تو نے اس کو جو ہے نا برباد کر دیا۔ آ جاؤ عمر، آ جاؤ۔ چلو۔ Apna Veer liked the stream. راحت پہنچن کی ہے۔ Zoya PUBG Queen liked the stream. Ziauddin Khan liked the stream. Gonda Mosed liked the stream. ریحان خان، hello brother, welcome to the stream. اپنا ویر، ہیلو بھائی، کیسے ہو؟ اذان ہو رہی ہے اس لیے میں تھوڑا سا چپ ہوں بھائی۔ Rehan Khan liked the stream. Shahid Sahito liked the stream. لیکن کوائنز نہیں ہے۔ اپنا ویر بھائی، ہمارے ساتھ بھی کھیلو نا بھائی۔ آپ ریکویسٹ سینڈ کر لو پیج کو فالو کرنے کے بعد، میں آپ کے ساتھ بھی کھیلوں گا بھائی، سب کے ساتھ کھیلوں گا۔ فی الحال ابھی اسکواڈ پوری ہے، جگہ ہو جائے گی تو میں لازمی آپ کے ساتھ کھیلوں گا، لیکن پیج کو لازمی فالو کرنا ہے۔ آپ فالو کرو گے، لڑکی بولے گی اپنا ویر نے فالو کر لیا، تو ریکویسٹ سینڈ کر دینا، میں ایڈ کر لوں گا بھائی۔ اوکے، بڑی بات نہیں ہے، آسانی سے آرام سے کر لوں گا۔ بس آپ لوگوں نے سب سے پہلے فالو کرنا ہے۔ فالو نہیں کرو گے تو پھر میں ان کے ساتھ نہیں کھیلتا، اونلی سپورٹرز کے ساتھ کھیلتا ہوں۔ وہ میرا سپورٹ کرتے ہیں، میں ان کے ساتھ سپورٹ کرتا ہوں بھائی۔ آپس میں پیار بنا رہتا ہے ہمارا۔ سمجھ رہے ہو بات کو؟ یار، جتنا راجے آپ لوگوں کی سائیڈ پہ دو گاڑی آ گئی، ٹھیک ہے؟ آنے دو، آنے دو۔ ہم کون سا یہاں پہ چھولے بیچنے کے لیے تھوڑی ہیں، آنے دو ان کو۔ میں بتا رہا ہوں نا، پہلے سے بتا رہا ہوں، پھر کہو گے کہ آپ لوگوں کی سائیڈ کیا ہے، تمہیں پتا ہی نہیں۔ بگی گلچ ہے۔ میرے پاس 8x بھی ہے، لیکن میں 8x کا کروں کیا؟ میں نے اوزی کی بلٹس یہاں گرا دی ہے۔ یہ لو جس کو چاہیے، بہت زیادہ ہے۔ بندہ آیا۔ راحت، بگی آ رہی ہے۔ ابے۔ نمبر 3، ادھر آؤ، ادھر، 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 چل، ادھر، ادھر آ جاؤ۔ اوہو۔ Mikail Khan liked the stream. یہ Wakil Khan Kakar liked the stream. تھوڑا سا صبر کر لو۔ والو صاحب، اس کو چھوڑو، یہ مارو، یہ پاس والے مارو۔ Abid Afridi liked the stream. دور والوں کو چھوڑو۔ یہ گاڑی میں بندہ بیٹھا ہے نا، گاڑی میں بندہ بیٹھا ہے۔ راحت، میرے خیال سے دونوں کھڑا ہے، اس کو بھی مارو نا۔ خان، سامنے جو تین بندے تو نے ناک کیے نا، دو بندے، اس پہ جاؤ، اس پہ رش کرو۔ وہ سامنے بندہ کھڑا ہے، اس کو مارو نا۔ کہاں ہے؟ یہ، اچھا، یہ کریٹ۔ بندہ نہیں ہوتا ہے۔ ادھر، ادھر، بھائی۔ ادھر جدھر بندے مارے، جدھر بندے مارے، ادھر۔ یار۔ یہ Ahad Malik, Ahad Malik liked the stream. راحت، کہاں ہے بندے؟ ادھر گھر کے اندر ہے۔ Amir Khan liked the stream. گھر کے یا شیک کے؟ ہاں، یہ گھر کے اندر ہے ایک بندہ۔ جو شیک کے پاس ہے، وہ ریوائیو ہو گیا، ایک شیک۔ Addison Yunus liked the stream. شیک کے اندر ہے دونوں۔ Sudesh Akhtar liked the stream. Sardar Kashif, یار، liked 4x لگا تھا، بھینس کی ٹانگ۔ تین ہے، تین ہے، آگے اندر مت جانا۔ تین بندے ہیں یار۔ بھائی۔ بھائی، میرا نام لو یار، یہ نہ لگاؤ یار، نہ لگاؤ۔ فل گند ہے یار، نہ لگاؤ۔ نہ لگاؤ، یہ وہی کہہ رہا ہوں نا، گند ہے۔ اپنا ویر بھائی، میرا نام لو۔ Edison Yunus, Edison Yunus, welcome to the stream, brother, welcome, welcome. Rado Lala Official liked the stream. راڈو لالا آفیشل، بھائی، کون سی ڈیوائس ہے آپ کی؟ میری ڈیوائس جو ہے، وہ ایمولیٹر ہے، میری جان۔ شاہ صاحب۔ وہ لگاؤ، ارے، وہ لیوک لگا، لیوک لگا، لیوک لگا بھائی۔ لیوک لگاؤ کا؟ Salman Veer, hello brother, welcome to the stream. Sardar Kashif, hello brother, welcome, welcome, welcome. Okay. لیڈر نہیں بابا، تو لیڈر ہے، لیوک لگا۔ اوکے۔ اب لیوک بندیلا سو کو لے گی نا۔ ریڈی ہو جا، ریڈی۔ گائز، واچنگ بڑھا لو۔ Don't hide your face behind the filter, dude. اوکے، آپ کو کیا پرابلم ہے، بتاؤ؟ ایک منٹ، آپ کی پکچر میں ذرا دیکھ لیتا ہوں، جو آپ نے پروفائل پہ پکچر لگائی ہے، اس میں آپ نے فلٹر لگایا ہوا ہے کہ نہیں۔ Adnan Khan Betani liked the stream. بھائی، تو آپ نے اپنے فیس کو فلٹر کیوں لگایا ہوا ہے، بتاؤ؟ آپ مجھے اس کا جواب دو، آپ نے اپنے فیس پہ فلٹر کیوں لگایا ہوا ہے؟ ٹھیک، آپ نے کیوں لگایا؟ آپ مجھے اس کا جواب دو بھائی۔ پیچھے جو نہیں، ایک منٹ، آپ مجھے جواب دو۔ فلٹر تو نے نہیں لگایا پیچھے۔ سنو تو سہی نا، علی ریزی، آپ اس کا جواب مجھے دو کہ تم نے کیوں لگایا ہوا ہے فلٹر؟ کیا ہو گیا؟ Why did you use filter on your face then? سردار کاشف بھائی، ریکویسٹ بھی اٹھا لیا کرو یار۔ سردار کاشف، میں کھیلتا ہوں یار، کبھی کبھی میرا PC آن ہوتا ہے، میں اسٹریم کے دوران سب کے ساتھ کھیلتا ہوں، ٹھیک ہے؟ اور کبھی کبھی میرا PC آن ہوتا ہے، میں باہر ہوتا ہوں، کہیں چلا جاتا ہوں، لوگ ریکویسٹ سینڈ کرتے ہیں یار، پھر اکثر میں جو پریشان رہتا ہوں یار، کہ لوگ کہیں گے یار کھیل نہیں رہا وہ۔ میں خود کھیل نہیں رہا ہوتا، تو میں اگر تم لوگ کے ساتھ، تم لوگ کو مطلب لابی میں لے بھی آؤں نا، تو کھیل تو نہیں رہا ہوں میں، کیا فائدہ؟ تو یہ بات ہوتی ہے نا۔ میں اپنے ٹائم پہ آتا ہوں 4:30 بجے، ٹھیک ہے؟ لیکن آج جلدی آیا، میں نے کہا چلو زیادہ کھیل لیتے ہیں، لیکن واچنگ تو ہے ہی نہیں بھائی صاحب۔ اور دوسری بات، اسٹریم پر ریکویسٹ بھی سینڈ کر سکتے ہو، ایک بندے کی جگہ ہے۔ ایک بندے کی جگہ ہے، آپ مجھے جو ہے نا، ریکویسٹ سینڈ کر سکتے ہو۔ جو بھی بندہ کھیلنا چاہتا ہے، اس کے بعد ریڈی ہو جائے، جیسے گیم ختم ہونے والا ہو، وہ ریکویسٹ سینڈ کر لے، میں ایڈ کر لوں گا، ٹھیک ہے؟ اور ہماری لابی پھر عربی آ گئی ہے۔ We love you without filter, not with filter. Okay, if you don't love me with filter, it's okay. I never mind it because you will face haters plus followers Shahnoor liked the stream. both in your life, so I don't mind it. Okay, it's okay. It's as you wish. If you don't like me, don't watch me. Don't like me, it's okay, bro. No problem at all. يا معلمي، كيف شعوري؟ Muhammad Maaz liked the stream. چلو استاد، کرو تم لوگ۔ یہ چکن ہو گئی۔ Javed Iqbal liked the stream. جاوید اقبال، بہت بہت شکریہ۔ Thank you so much, love you, Javed Iqbal. Umar Saeed, Umar Saeed liked the stream. Umar Saeed, thank you so much, brother. شکریہ بھائی، میری جان کا ٹوٹا، مجھے لینے دو بھائی صاحب۔ بھائی عزیر بھائی، تیرے ساتھ کیا ہو گیا؟ مزا آیا، مزا آیا۔ یہ لو، ادھر آؤ، یہ لو۔ نہیں، میں نے پھینک دیا۔ میں نے خود کہہ دیا، یہ لے لو۔ نہیں، اتنا اچھا نہیں ہو، اتنے اچھے نہیں ہو۔ تو نے ڈائریکٹ جو ہے نا، جلد بازی میں ویکٹر اٹھا لیا بھائی۔ یہ تم لوگوں نے کیا کیا ہے؟ یہ تم لوگوں نے کیا کیا ہے؟ بھائی، آپ کو کیا مسئلہ ہے؟ کور دو، کور دو، کور دو۔ کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ چھوڑ دو یار، اس کو اگنور کرو بھائی صاحب، اگر اس نے بول دیا بس، اس کو چھوڑ دو۔ یار قسم سے۔ Inam ur Rehman liked the stream. گاڑی چاہیے؟ میں گاڑی نہیں ہوں۔ او میرے ڈبل۔ MK Moghazai liked the stream. Oh my God, six, six. عدنان خان، آپ کو کوئی مسئلہ؟ چھوڑ دو، چھوڑ دو، کوئی بات نہیں میری جان، عدنان خان چھوڑ دو، it's okay, it's okay یار، اس نے بس بات کہی ہے، ختم کر دو اس بات کو، ٹھیک ہے؟ گائز، ایک ساتھ آؤ، بندوں کے پاس جاتے ہیں۔ Saif Malang liked the stream. Saif Malang, thank you so much. میری شلوک ہے، کیا ہے، کیا حال ہے برو؟ میں بالکل ٹھیک ٹھاک۔ بھائی، آپ کا نام بہت زیادہ مشکل ہے یار۔ Malik Fareed liked the stream. Malik Fareed brother, thank you so much یار، 60 کی واچنگ کرا دو جلدی سے تاکہ میں روم بناؤں۔ گاڑی، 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 we need گاڑی۔ Durrani Afghan liked the stream. Durrani Afghan, thank you so much, بہت بہت شکریہ۔ OP پری۔ تنجو نے مارا ہے OP پری کو، تنجو نے۔ چلو رہا ہے۔ آ جاؤ ذرا۔ اس کو ریکال کرتے ہیں، آ جاؤ۔ چل، اس کو پہلے ریکال کرتے ہیں، اس کے بعد اس بندے کو مارتے ہیں جس نے اس مجھے بھی Ahmed Malik liked the stream. Please recall me. اچھا، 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 آپ کو بھی، آپ کے پاس میں آتا ہوں، ٹینشن نہیں لینی۔ گاڑی میں آ جانا عمر، ریکال ہو کے پھر گاڑی میں آ جانا، تمہارے ساتھ ہی گاڑی ہے۔ اچھا۔ Rizwan Dawar liked the stream. رضوان داوڑ۔ بلوچ ہوں جانی۔ اوکے، اوکے۔ لیکن بلوچ تو نہیں لکھا ہوا، آپ نے تو کچھ اور لکھا ہوا ہے، میری جان کا ٹوٹا۔ جس نے ہمارے ٹیم میٹ کو مارا ہے، اس کو ہم ماریں گے، بدلہ لیں گے۔ Hasnain Kahani liked the stream. Hasnain Kahani brother, thank you so much. ایک منٹ صبر کر لو، یہاں پہ بندے کو مارنا ہے۔ اس نے یہ غلطی کیسے کی؟ Wait, wait. اچھا، کہاں پہ؟ نمبر 3 کہاں پہ مرا تھا یار؟ نمبر 3 کی ڈیتھ کہاں ہوئی تھی؟ ارے، نمبر 3 ہی بتائے گا۔ نمبر 4 کے، نمبر 3 تو زندہ ہے، کیوں مروانا چاہتے ہو؟ ہاں، نمبر 4، نمبر 4 یار۔ اوکے۔ CH شمریز، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام میرے بھائی، کیسے ہو؟ خوش آمدید اسٹریم پہ، ویلکم ہے میری جان۔ کیسے ہو؟ ٹھیک ٹھاک بھائی، welcome to the stream بھائی۔ کیا صورت حال؟ مارک لگاؤ، بندے کدھر ہے؟ ادھر سے Faridullah liked the stream. پٹکا تم مارو، وہ تینوں کے تینوں، چاروں کے چاروں گئے۔ چلو نمبر 4، let's go. If you are done, let's move. او تیرا بیڑا غرق ہو جائے یار عزیر بھائی۔ نمبر 4، آنا ہے آپ کو؟ ادھر بندہ۔ Watch out! Okay, we'll take it. Take it. میرے ڈبے تے بور تھلے کائی کار۔ ٹائر پہ نہیں چلنا، بیٹھنا ہے تو گاڑی میں۔ کون مارا تھا بھائی؟ آ جاؤ عزیر بھائی، چلتے ہیں، راحت کے پاس چلتے ہیں۔ Rehman Khan یہ ادھر ایک بندہ ہے، اس کے پاس آ جاؤ، یہ ریکال کی طرف جا رہا ہے۔ چلاؤ پھر گاڑی۔ نیچے گھروں میں بندہ ہے۔ نیچے گھروں میں بندہ ہے، ادھر آ جاؤ نا، یہ نیچے گھروں میں بندہ ہے۔ یار ریڈ زون ہے عزیر بھائی، تینوں کے تینوں مریں گے۔ Let's move, let's move, let's move, move, move. Wait, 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 I've seen someone. ملیری بوائے لکھا ہوا ہے۔ اوکے۔ ملیری بوائے۔ اوکے، اوکے، ملیری۔ اوکے، اوکے۔ Lewane Malang, hello brother, welcome to the stream. دې کور کې دی. Marked a location. دې کور کې دی. هغه کنه نو ځکه بره وخته، تاویږي، تاویږي. بره وخته، بره وختو. یاره بره وختو څه مطلب دی یار؟ صحیح پښتو وایه مانه، بره وختو. پښتو دې راته وشرموله، بره وختو. Muzammil Fazal liked the stream. Mohammad Fazal, thank you so much. یار ظالم، مخکې وخته دو. بس وکولي دي. مونږ دې په یو ته کې حیران کو چې څوک وتښتېدو. ونه تښتېده، ونه تښتېده. هغه بره وختو. بره وختېدو. یاره خو ظالمانو تاسو love you یار، ډېره ډېره مننه. ملیري، thank you so much. خپل اخله ده، لکه میچ دې وګټو. ورکول له ډنګ. وایي دغه، هغه ته په دې کې چې خپل لاس له دره له خو میچ دې وګټو. Mala Bachlok liked the stream. نو ګوره، دې خپې نیسي. Khan Kamrani liked the stream. خان کمرانی، love you ہو گئے میری جان، بہت بہت شکریہ، thank you۔ بیٹھ جاؤ۔ Majid Khan liked the stream. Majid Khan, thank you so much. اوکے۔ Umar Khan liked the stream. کدھر ہیں بندے؟ یہ لو، یہ لو، یہ لو، یہ لو، یہ لو، کدھر ہے، کدھر ہے؟ سارے آ جاؤ، آ جاؤ، آ جاؤ۔ او فیول ختم، فیول ختم، آ جاؤ یار، فیول ہی نہیں ہے اب۔ ویسٹرن کی طرف۔ یہ سب۔ بارود خان نے کون سی؟ بس ہم سمجھ گئے۔ تو بس صحیح بات ہے، آگے مجھے بولنے نہیں دیا۔ M Yasin Sahani liked the stream. بیٹھا ہوا ہے کہ کوئی گاڑی چلائے گا۔ نمبر اس کو کیا پتا، فیول ختم ہو چکا ہے۔ نمبر 4، let's go۔ فیول ختم ہو گیا، گاڑی سے نکلو۔ یہ سمجھ رہا ہے کہ یہ EV گاڑی ہے، بجلی پہ چلتی ہے۔ میں بھی کبھی کبھی آپ کا اسٹریم دیکھتا ہوں، اسٹریم۔ Okay, thank you, thank you so much، بہت بہت شکریہ ملیری بھائی، اسٹریم دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔ شمشیرا، ډېره ډېره مننه، بہت بہت شکریہ۔ یار، یہ بندے کدھر ہیں یار، عمر؟ میں تو تھک گیا ہوں ان کو ڈھونڈ ڈھونڈ کے یار۔ بالکل، آج اس ٹائم پہ اسٹریم کرنے کا کوئی مزہ نہیں آ رہا۔ First time stream کرنے کا بالکل مزہ نہیں آ رہا میرے کو۔ دل تو کرتا ہے ایک گھنٹہ پورا ہونے کے بعد بند کر دوں، کیا بولتے ہو؟ کہ نہیں، بس سٹارٹ رکھوں؟ نہیں، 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 ویسے بھی گیم کھیل رہے ہو، بس اسٹریم چلنے دو۔ بس 4:30 بجے تک دیکھتے ہیں، اگر بندے آئے زیادہ تو ٹھیک ہے، ورنہ پھر میں بند کر کے دوبارہ لگاؤں گا یار، فائدہ نہیں ہے نا۔ گیم میں بندے اس طرح لگتا ہے کہ سارے، مطلب، چھٹی پہ چلے گئے ہیں سارے۔ Rahid Jani Jani liked the stream. I'm coming. ابے، میرے پاس مشی کے شوز ہیں، میں پھر بھی بھاگ رہا ہوں۔ سامنے بندہ ناک ہے۔ Aziz Khan liked the stream. نمبر 4، آپ کی سائیڈ پہ، سیدھا سیدھا ادھر دیکھو، ڈراپ کی سائیڈ۔ Help! Help! ابے، یہ کیوں نہیں مرا؟ What the... آ جاؤ، آ جاؤ، ادھر آ جاؤ۔ ادھر بندہ ہے، ادھر بندہ ہے، ادھر بندہ ہے۔ Marked a location. ادھر آ جاؤ، ادھر آ جاؤ، ادھر آ جاؤ۔ عزیر بھائی، ادھر ادھر۔ Muhammad Said liked the stream. یہاں پہ بندہ۔ Marked a location. Help! یار۔ ہاں، پتا لگا؟ تم مارک کدھر لگا رہے ہو؟ بندے کدھر ہیں؟ تو میں بھی یہ کہہ رہا ہوں نا بھائی، ادھر بندہ ہے، ادھر بندہ ہے، ادھر بندہ ہے۔ تم نے کس سے مارا ہے؟ Thank you. M24 سے یا M4 سے؟ نہیں، نہیں، M4 سے۔ یہ ادھر آ رہا ہے۔ یہ آ رہا ہے، یہ اس طرف پہ آ گیا۔ Roshan Ali liked the stream. نمبر 4، پیچھے آؤ، پیچھے آؤ، پیچھے آؤ، پیچھے آؤ۔ ریوائیو دو۔ ادھر آؤ۔ نمبر 2 کو ریوائیو دو، نمبر 2 کے پاس جاؤ۔ نا بھی پلیئر تھا۔ یہ نیا پلیئر ہے۔ اس کو میں نے اتنا مارا، یہ مرا ہی نہیں۔ زبردست۔ ادھر، ادھر، پہلے میرے پاس آؤ۔ پہلے اس کو ریوائیو دیتا ہوں۔ اچھا، اس کی ہیلتھ بہت جا رہی ہے۔ نمبر 4۔ ادھر آ جاؤ۔ نمبر 4 کی بھی ہیلتھ جا رہی ہے۔ Wait, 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 wait. یہ وہ جتنا ہلے گا نا، اس کے بعد وہ جلدی جائے گا۔ Thank you. نہیں، ٹھیک ہے نا، ادھر ٹھیک ہو، ادھر ٹھیک ہو، ادھر ٹھیک ہو، اوپر سے پڑ رہی ہے۔ ادھر بھی بندہ ہے۔ ریکال پہ بھی بندہ ہے سامنے، ٹھیک ہے؟ کور دو، عمر۔ کور دو جلدی سے، سامنے بندہ آ رہا ہے۔ بہت اعلیٰ۔ Thank you. Zeeshan Ali Laghari liked the stream. ارے، اس کو کور دو یار۔ یہ کیا پیچھے گانا شانا کیا لگا ہوا ہے عمر؟ اے، عزیر بھائی۔ اذان ہو رہی ہے۔ اچھا، اچھا۔ Kaf Qureshi liked the stream. Kaf Qureshi brother, thank you. یہ بندہ کدھر ہے؟ ذرا میرے کو یہ پتا چل جائے اس کا ذرا نا۔ یہ بندہ کہاں ہے؟ میں نے دیکھا پتھر۔ Marked a location. Enemies ahead. ان کو لوکیشن کا پتا ہے، کیا حساب ہے یار، عزیر؟ PUBG King liked the stream. PUBG King brother, thank you. ارے، کون مار رہا؟ ایک نہیں رہا، دو۔ اب جائیں گے کیسے؟ میرے پاس تو مشی کے شوز ہیں۔ Elam Khan liked the stream. ادھر ہے بندہ۔ Fall back to safe zone. آ جاؤ۔ Nazir Ahmed liked the stream. آ جا عمر، عمر، ابھی بھاگ، ابھی بھاگ، چھوڑ، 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 بھاگ، یہ موقع ہے، بھاگنے کا موقع ہے۔ Tufal Juduro liked the stream. Tufal, thank you so much, brother. PUBG King، کیسے ہو brother؟ Yuvraj Joshi Lali liked the stream. لیٹے ہوئے بندے، سامنے لیٹے ہوئے۔ یار، کیا کرتا بھائی؟ زون میں پھنسنے کا یہی نقصان ہوتا ہے۔ کیف قریشی، hello brother, welcome to the stream. شیئرنگ ہو گیا لالا۔ Okay, thank you so much. ډېره ډېره مننه، بہت بہت شکریہ شیئرنگ کرنے کے لیے، love you. لیکن واچنگ ویسے نہیں ہے جیسے آنی چاہیے تھی یار۔ یہ واچنگ کا کچھ کرو، کوئی جگاڑ بناؤ گائز۔ یہ واچنگ بہت زیادہ کم ہے، ٹھیک ہے؟ اتنی واچنگ کیسے یار، کہ بندہ کیا بولے؟ ایسا تو نہ کرو، پھر تو ہمارا دل خفا ہوتا ہے بھائی صاحب، اگر تم لوگ ایسا کرتا ہے بھائی۔ چلو، چلو، let's go. Umar Farooq liked the stream. Umar Farooq brother, thank you so much. اچھا، اذان ہو گئی۔ Okay. نماز پڑھ کے آیا۔ عزیر بھائی، ریڈی ہو جاؤ۔ دا والا ریډي شم، دا والا، دا والا. Ahmed Khan liked the stream. ہاں؟ جلال خان اوتر، جلال خان اوتر صاحب راغی زمونږ په سټریم باندې. سټریم مې درله لایک کړو، عالم صحیح ده. ها، ها، ډېره مننه، خوشحاله اوسې. ډېره مننه. څه شو، بارود څه شول؟ مونږ ته Yusuf لاړو. Khan liked the stream. Yusuf Khan, thank you so much. Guys, جلدی جلدی سے like and share کر لو۔ Wrong Me. Wrong Me, hello brother. Liked the stream. Wrong Me, thank you so much for your lovely like. Thank you. Hello brother, کیسے ہو؟ Hello. یوسف خان، سلامونه. وعلیکم السلام، وعلیکم السلام، وعلیکم السلام. دا HDR، دا Ultra HD دی کنه، دا ځکه داسې dark کنه. Guys, press that like button, please. Come on, guys. Come on, come on, come on, come on. Like کا button دبا دو، واللہ حبیبی۔ دغه مسله ده. Mubeen Khan Bhutta liked the stream. Mubeen Khan Bhutta, thank you so much. Mubeen Khan, thank you, thank you, thank you. Hello, brother Mubeen Khan. Welcome to the stream, میری جان کے ٹوٹے۔ Let's fight together. او تقریبا 4:30 بجو پورې اوس 10 منټه او درې دي. څنګه چل دی قربان یوسف خان؟ الحمدلله، بالکل امن دی. ستاسو دعاګانې دي، بالکل ټیک ټاک یو. تاسو څنګه یئ؟ خیر؟ Okay. او نو دغه وجه ده. نوی راغلی یې سټریم له؟ نه حبیبي، بس نوی خو نه یم، خو بس ستا په نظر باندې به اوس راغلی یم حبیبي. د فیسبوک For You باندې درله میلاو شوم، که په کوم ځای کې درله میلاو شوم؟ هلکه یوسف خانه، د فیسبوک For You باندې راغلی وم. تاسو کې د فیسبوک live ته دغه کې کنه tag کړو، بیا د فیسبوک live tag کې هغه کې ټول share. څه وې؟ تاسو د فیسبوک live tag کې کنه، mention کې. نو بیا په هغې کې په خپله. نه، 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 دا خبره نه ده. For You کې تا صرف recommendation باندې فیسبوک په خپله ورغورځوي، ښه؟ هسې ګپ نه دی دا. څه بیا هر چا کولو، د هر چا به سټریم واچنګ به زیات راتلل. کوم کس For You باندې، automatically د هغې واچنګ لږ زیات راځي. ځه. های، های. بهر ووځه، بهر ووځه، بهر ووځه. نه، نو بهر یې پرې نه غوستې نو یاره خو. بهر ته یې راځه، نه پرېږدي. Okay، recall طرف ته ورځم زه. Recall شوم زه. څنګه recall شوې؟ کارت راته ملاو شو. ښه، کارت باندې direct recall کیږي؟ نمبر 4، نمبر 4 recall کړه. Okay. 4 recall کړه، مړه. Sorry bro، میں نے کل آپ کا کچھ غلط کہا، I am sorry. ذیشان علی لغاری، کیا کچھ غلط کہا؟ کوئی مسئلہ نہیں یار، آپ کو احساس ہو گیا۔ Number 2, number 2. I have enemy, number 2. Hello, where is enemy? Okay, I'm coming towards you. Where are you, bro? Where are you? You are so far. You have to come here, okay? Because we cannot come there too fast. You have vehicle, you can come here. We need to stick together. Yusuf, yes, For You. Okay, okay, okay. Thank you, thank you. دا تاسو لیکلي دي PUBG کینګه. I got supplies. Help! یاره. راشه، ریل کسان دي، راشه، یو مې ناک کړی دی. نمبر 1 نشه. زه دې خوا راغلمه، پر پلان کسان دلته کو. عزیر بهايي چې کوم دی دوباره لاړلو. څه وکړو؟ هغې له ورځم، زه هغه بچ کوم. ها، کوشش کوم. هلکه، که فوټبال موټبال درسره وي زر شه. ځه. زه بس خپل new game ولګوو، بیا به بل میچ کې راشي. نه، نه، سړیه. ولګوه، ستا سټریم دی کنه، ځکه زه ما، بس تا به خلک ګوري کنه. پوه شوې؟ Okay. او تاسو کله Erangel کله خو لګولی دی؟ یاره، Erangel مو ولې نه دی لګولی؟ مړه، وختي مې Erangel لګولی و، خو هسې ګند و مړه، یوه ګنټه خو lobby چې کومه دغه وه، glitch وه. Glitch وه. Erangel زموږ د پاره نه دی جوړ وروره، Erangel د عربیانو د پاره دی. Erangel is for Arabis, okay? Erangel is not for us. دا mobile player راغلی و کنه مونږ سره، ځکه مسله وه. I got supplies. Saifullah Saif liked the stream. Saifullah Saif, brother, thank you so much. بہت بہت شکریہ میری جان۔ Red zone دی، یو مسله خو نه ده. ځم bike ته ورځم او بیا rush کوم یار. دې نه بعد چې کله rush کوې، بیا ما ته وایه چې زه درسره یو ځای کوزېږم. کسان دي، راشه، راشه. درځم، درځم. بل شته؟ دا یو معنا کو، هغه ګاډه ولاړ دی. هغه ورکه خو ورغی. Marked a location. Okay. ها، ما ستاسو سټریم شاته کتو، نو ما ویل چې تاسو جوړې Erangel لګولی دی. نه مړه، Erangel مې نه و لګولی، اوس مې Farman Masood liked the stream. Farman Masood, thank you so much, brother. Welcome to the stream, میری جان۔ سب کو thank you so much. Muhammad Sakhawat liked the stream. Muhammad Sakhawat, thank you so much, brother. Jawad Khan liked the stream. Masoom Kundi liked the stream. Muhammad Altaf liked the stream. Muhammad Altaf, thank you so much. وخت پاتې شه، مه ودرېږه عربي. پنچ سے مارا نا تو نے میرے کو۔ کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اس عربی کو میں۔ Bilal Hassan liked the stream. Bilal Hassan, thank you so much. پنچ سے مارا، پنچ سے ماروں گا بھائی۔ کون سا عربی تھا نا، نیم کیا تھا جس نے میرے کو پنچ سے مارا؟ کسی کو پتہ ہے؟ ہاں، ہاں، نہیں، نہیں، نہیں۔ اس کو تو پاکستانی نے مارا۔ کیا اسٹنٹ مارا ہے یار؟ کیا فائدہ ہے ایسے اسٹنٹ کا؟ کوئی فائدہ نہیں ہے۔ مارے گئے۔ Arshad Ali liked the stream. Arshad Ali, thank you. دا ته اوس وګوره، څه خدای دې غرق کړه. یہی زون ہے، اس کے بعد تو ہم ریکال ہو سکتے ہیں، چلو کوئی مسئلہ نہیں۔ ویسے آج سٹریم کا وہ مزہ نہیں ہے یار عزیر بھائی یار، جو ہونا چاہیے سچ میں۔ جب بندے نہ ہوں تو پھر بالکل مزہ نہیں آتا۔ دا اول به ډېرو کسانو کتو، دا اوس لږ ګوري، دا ولې؟ دا په غلط ټایم راغلمه کنه، په دې ټایم هغه کسان چې کوم زما سټریم ګوري، هغه کسان نشته کنه. 4:30 بجې، 5 بجې کسان راځي. زه د پېښور یم. ته کوم ځای؟ پېښور. ها، ته پېښور. Arshad Ali, hello brother, welcome. زما خوا ته ورې کس دی، ښه، پوسټي پیرو لرم. دلته کې مې نوک کو. چاپېره کسان دي، چپ چاپېره. DSP Loafer liked the stream. اخوا سیټ هم دی ډبلیو مولا. DSP Loafer. یو خو دلته، یو دلته نږدې تاویږي. د نږدې مې دلته کې نوک کو، دلته مې نوک کو. Yar Bash Coco liked the stream. Yar Bash, thank you so much. DSP Loafer is now following. ابے نہیں۔ نہیں، نہیں، نہیں۔ شاته راشه. شاته راشه. درځم، درځم. خیال کوه. خیال کوه. راشه، recall کوي، هغه revive کوي. هیلث کیټ هم راکوي یاره. دونه نږدې بیا رالو یې. Thank you. Ahmad Sagir liked the stream. اې، دا دې، دا دې، دا دې. Orange Lasani liked the stream. مړه، څنګه چل دی مړه؟ زما ایمو نه لګي، دغه ایمو لګېدلې. بکواس دی دا ګیم مړه. روزه بار هسې ګند دی یاره. DSP Loafer, hello brother, کیسے ہو؟ UC کوې وروره، UC. UC په دې فور واچینګ باندې زه خلکو ته UC ورکوم؟ زما دماغ کې فرق شوی دی؟ سړی خو لږ زیات واچینګ چې راشي، بیا سړی لږ شانته UC څه بندوبست وکړي. په چار واچینګ باندې UC نه کیږي، ورور جانه. UC په 60، 70 واچینګ باندې زه ورکوم. روم لګوم چې چا وګټله، بس هغې له بیا ورکوم. ټیک شو. اصل کې ما له ګیم خوند نه راکوي دې ټایم. ولې راته خوند نه راکوي؟ چې واچینګ نشته. لنډه کیسه ده. نه واچینګ شته دی او نه لایکس دي. ګند دی. روم نه، بس ما له فري وکا مړه، فالو مې کی. Lalay Musafir Wazir liked the stream. تا له فري وکم؟ داسې خو ډېر کسان دي حبیبي، او چا چا ته زه کوم؟ ما سره خو دونه نشته کنه چې خلکو ته فري رویل پاس کوم حبیبي. ها؟ فیسبوک نه خو لا اوسه پورې زما ګټه نه ده شروع یار. Lalay Musafir Wazir shared your stream. Lalay Musafir Wazir, thank you so much, قربان دې شم. چرته به کوزېږو زیر؟ کوم ځای کې ستا خوښه، هلته کوزې ده. مېډ سټرین ته کوزېږو، راشه، زه تا ته نن ګیم وښیم، ښه؟ راځه. دا چې دا. اره ظالم، زمونږ څومره تیز روان دی یار. Ejaz Ali Solangi دا خو مسله ده کنه، دا خو مسله ده کنه. ها. هغوی سره 20، 20 MS دی. د 20 MS خو ما سره هم دی نو. زمونږ سره 64 نو. ای دې کس کو شوی دی بیا. ګن نشته څه، ته دې ته وګوره. دلته Uzi شته، لاندې راشه، لاندې راشه، لاندې شته Uzi. دا ملاو شو، ملاو شو، بره ملاو شو. یو غرض دې خو کس کو شوی دی. کوم ځای کې؟ تن نه راشه ته. یو خو بلډینګ کې راځي، ستاسو خوا ته راتلم. دې یو کې دی وی. دې خوا کې هم دی، خیر دی. دې یو کې. هغه تا پسې کوم را روان وو که نه؟ هو. واه، واه، غم دې ده. Thank you. دا بینډیج راوړو. Help! کسان خو ډېر وسه شو. دی دا نه شي، کیمپینګ کوي، کیمپینګ کوي، کیمپینګ. هغه چت کې پوره سکواډ وو. کلم رانه چا پټ کو د سپي بچو. Let's go. دلته کس دی، دلته کس دی. Watch out. مې لیدو زه. I need a mag. سړیه خو، یا به یو څه وبه شي، بس. دلته یعنی مې دې باندې لږ ایم واله، نشان به واله. دلته کې کس ته کنه، دلته کې دی. دې کاڼي باندې. دې کاڼي باندې، ښا. Watch out. Enemies ahead. وکړه بل ځای نه یې. دلته دی، ښا، دې کړکۍ کې دی. دغه دویم سایډ ته کړکۍ چې دغه کې ګوره. بره نه کس ریکال شو. بره کس کو شو. دې سایډ ته دوه دي. ریکال راکړي مړه، دلته کې لکه د خرو راکړي او بل چا ته ورکړي مړه. نه کوي نه مړیږي، نه پکې ریکال راکوي. بیرته ورشو، ریکال سره کسان دي. تا ته مو ورته ویل کسان چې ناست دي، ته څه کوې؟ نو صبر وکړه کنه. نو صبر خو کوم، ووځو نو ریکال به وکړو. میری جان، نو چې تاسو داسې د دغه چا د پټ نه کړئ، نو داسې ګیم کېږي. نمبر 2، تاسو ورسره کوم بار ورو چې راشه وبله، خبره ختمه کړه. مړه، دا واخله، بس بس، ستا د لاسه مونږ رش کولو، مونږ هم ډېته کړلو. ته به وایې که داسې مونږ جادوګران یو، مونږ ته پته ده. Your teammates can still recall you. نه یار، وځه مړه یار، بهر وځه دې ځای نه یار، ریکال یې که دا کس. بس، دا ته هم مړ شه، عزیر بهايي ته هم مړ شه، بس، ځه. بره په چت باندې دی. زه ریکال له روان ومه ښه. د دې نمبر 4 د لاسه، وایي ریکال له راشه، ریکال له راشه. زما د لاسه ته چې ملګری دې بس اوس خبرې مه کوه، خبرې مه کوه وروره، خبرې مه کوه. خبرې مه کوه، خبرې بس ته ختمې کړه دا خبرې. ښه، اوس وایي زما د لاسه ولې. څوک مړ شي، نو کار نه، نو ستاسو سره څه وکړو؟ راشه کنه، یو روم ما سره ولګوه، راشه، ریکویسټ را سینډ که، شابه، هله. راشه، زه تا ته ووایم چې د کار یم او که نه یم. نوم، ریکویسټ را سینډ که، ریکویسټ را سینډ که. راشه، روم له راشه، ما ته ریکویسټ را سینډ که، زر راشه. راشه، راشه، اوس ستا خوښېږم، ودرېږه. دا روم به زه دې سره کوم، دې سره به اوس سم کار کوم، ودرېږه. سافټویر ورله اپډیټ کوم. بل کار ورسره نه کوم. دوسرا کام میں اس کے ساتھ نہیں کرتا، اس کا سافٹ ویئر ابھی میں اپڈیٹ کرتا ہوں، صبر کر لو۔ اس کے ساتھ میں روم کھیلتا ہوں۔ څه نوم یې و؟ نیم یې څه و؟ نیم یې څه و؟ راته وایه. نیم یې څه و؟ دا دی، دا دی، دا لالا، روم جوړ کړه. جوړ. خبرې ډېرې مه کوه، روم جوړ کړه. ورکه جوړ کړه، روم جوړوم، ورکه. ما له ریکویسټ را سینډ کړه کنه، ورکه، صبر شه، زه دې پهله اېډ کړم. را سینډ کړی مې، را سینډ. ما ورته انوایټ کړه، صحیح ده، انوایټ کوم، ورته انوایټ کړئ. موږ سټیک؟ په دغه کې کښېنو، سپیکټیټ. صبر شه. دا والا اېګري. بیا دې هسې هم کک آوټ کوم، خو پهله دې چې یخ کړم، خبرو والا کس سره مې نه لګي. ریکال که، خو ریکال که. اوس ورته پته نه لګي چې فایټ کوي. زه روم جوړوم. کیمپران، ته کیمپر یې، کیمپر یې. کیمپر، ته ولې مړ شوې؟ ټولو نه پهله هلته کې ډېته شوې. هلکه ګزاره کوئ، هلکه ګزاره کوئ، ګزاره پرېږده، کیسې پرېږده. ګزاره کوئ. هلکه، فري روم، هلکه دې باندې زه خبره واوره. تاسو کې چا سره روم شته؟ روم جوړ کړئ، زه په دې باندې د ونډې والا روم نشم خرابولی. ما سره شته، راته، راته. جوړ که، ته روم جوړ که، ته روم جوړ که، شابه. زه جوړوم، زه جوړوم، راځه. جوړ که، شابه. زما ریکویسټ اوچت که لکه. Like the احتشام، السلام علیکم. زما ریکویسټ، ایم پي، زما ریکویسټ اوچت که، سیک. زما ریکویسټ اوچت که. زه را لېږلی، نور چا نه را لېږلی. ها، دغه اکسپټ که، بس دغه دی. راوځئ، زه راوځئ، روم جوړ کوم. ملاحی 302، ابھی تھوڑا سا صبر کرو، ابھی روم کو انجوائے کرو، تھوڑا سا روم کو انجوائے کرو۔ Fahad Ahmed liked the stream. فہد احمد، thank you so much brother، بہت بہت شکریہ میری جان کے ٹوٹے، لو یو میری جان۔ بھائی صاحب۔ وقاص ملک، hello bro، وایه کنه، ته وایه کنه حبیبي. احتشام خان، السلام علیکم. وعلیکم السلام. M24 ورسره کوم، ها؟ نه، نه، M4 ورسره نه کوم، M24 ورسره کوم، ها؟ زه ورته کښېنم، ورځئ. Cover me! I need a weapon. Let's go. 4 به زر راوالي. Muhammad Khan liked the stream. دا خو M4 باندې لګیا دی، مړه د سپي بچی. ودرېږه. Liked the stream. سافټویر ورله اپډیټ که، سافټویر، کیسې غلطې ډېرې کوي. مړه دا د دې داسې ایم، دا د موبایل والا سپي بچي پلیران دي، که څه چل دی، 90 FPS یې لګولی دی، په کور کې هم ویشتل کوي، ځکه مې ورسره M24 لګولو. دا وګوره، M24 ورسره کوم، مړه په M416 باندې نه کېږي، ځکه ده M416 را وباسلی دی. حال ورته ووایه کنه، حال ورته ووایه، M24، M24 ده. دا دی، دا دی، دا زما خوا ته. ما ته پته چې هغه سایډ دی، صبر شه. دا درغلی ده. دا درغلی ده. Marked a location. بس، مه کوه، مه کوه، مه مارک کوه. Reloading! دلته د کنټینر سره دی، ته یې Cover me! هغه سایډ ته درغلی ده، درته شروع شي، درته یې ده. No mercy! ته د کوم ځای؟ زه د پېښور یم، حبیبي. دا یې کنټینر سره دی، زما خوا ته. ما ته پته ده، ما ته پته ده، پته ده. کوله کو دا څه وایي مړه؟ دا د کیمپر وګوره، تاویږي را تاویږي، خیال دې دی، رش مش نه کوي. څه لګیا دی وایي، نه کل نه تو بتا دو که څه وایي. کوم ځای کې دی؟ هغه منځ کې دی، ته منځ کې ګرځي، هغه سایډ ته ووتو، هغه سایډ ته، Marked a هغه سایډ ته. location. دا یې راغلی، ها. او بھائی M24 لگاؤ نا بھائی، میں M24 سے کھیل رہا ہوں، تو M4 سے کھیلتا ہے بھائی۔ ہماری بلٹ رجسٹر نہیں ہوتی، M24 لگاؤ۔ Blue team victory. جا بھائی نوبڑے۔ ووتو. M24 نه بیا وتښتېدو. ما ته زه M4 ځکه لګوم نه. دی به زر راشي، M4 باندې به ګیم شروع کړي راته. عزیر بهايي، څه شو؟ ورې دا دې څه نوم و مړه، دا خو چې ځان نه لرې کمه یار، هسې ګند دی. څه نوم یې و یار، هسې مې اډ کو. Sick. Okay. Delete. کدھر گیا بھائی؟ ابھی اس کو میں کدھر ڈھونڈوں؟ ٹھیک ہے، میں اس کو انفرینڈ کرنے ہی والا تھا۔ نہیں، انفرینڈ نہیں ہوا۔ تو ڈیلیٹ۔ تو نکل جا بھائی، پہلی فرصت میں نکل۔ اوکے۔ UC وکه کنه پلیز، DSP لوفر یار، ہمارے پاس خود نہیں ہے، ہم تم کو کیسے UC کرے گا یار؟ بولو۔ څنګه چل دی؟ آواز مو نه راځي هلکه. څه چل وشو؟ هلو. دا مړه، د هغې 4 کِلو زما 2 کِلو بس. ما ورته ویل M24 ولګوه، وتښتېدو بس، بند یې کړو ووت. دا M4 لګولی و مړه، M4، M4 سره مې نه لګي یاره. په کور کې هم ویشتل کوي. په M4 سره زما ځکه لګي نه. M4 چې کوم دی، اصل کې بلټ رجسټریشن زما نه کیږي کنه، ځکه زه M24 لګوم. په کور کې به دې هم ولي. اصل کې هغه سره ګلیشیر اپډیټ دی. Demon Alim liked the stream. چې کوم په درې ګولو سره ولي، د عام ټوپک چې کوم دی نه، د هغې په فل چې اپګریډ کړي کنه، د عام په پنځو باندې، عام M4 په پنځو باندې. Hello everybody، جلدی سے like and share کا بٹن دبا دو۔ کدھر ہو میرے سارے پیارے بابو بھیا یار؟ سارے غائب ہو یار۔ ہمارے 4:40 ہو چکے ہیں لیکن بالکل بندے نہیں آ رہے ہیں یار۔ یہ کام بالکل 100 فیصد غلط ہے۔ واچنگ کا بیڑا غرق ہے اور بالکل بھی مزہ نہیں ہے۔ راځه ما سره روم وکا، M24 1v1. Ali Raza liked the stream. بس هغه ما هغې سره صرف روم لګولو مړه، تاسو بیا شروع شولې روم روم مړه. هر چا سره نه لګوم کنه زړګي، زه خو دا ګیم کوم مړه، روم خو هیټ والا سین، زه کله هم نه کوم، خو دې ته مې غوسه راغله. لګي را تلو. Hello. علی رضا، ہیلو برادر، کیسے ہو بھائی، کیا حال ہے؟ میں ٹھیک ٹھاک ہوں الحمدللہ۔ تم لوگ سناؤ، تم لوگ تو مزوں میں ہو؟ Welcome to the stream. کیا صورتحال ہے؟ سب کچھ اچھا چل رہا ہے کہ نہیں؟ بائے بائے علی گل شیخ۔ بائے بائے میری جان کے ٹوٹے، بائے بائے۔ پھر عربی لابی ہے یار، یہ عربی لابی کیوں لگ رہی ہے عمر یا عزیر بھائی یار؟ دا زما د وجې به لګي. نه مړه، ستا د وجې خو نه لګي، دا خبره نه ده. ہیلو۔ ہاں، ہیلو۔ جی بھائی، سناؤ، کیا حال ہے؟ الحمدللہ، آپ سناؤ، آپ کیسے ہو؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ خوش باش؟ ٹھیک ٹھاک، خوش باش۔ نہیں، اپڈیٹ کے بعد نا یہ مصیبت بن گیا ہے گیم، قسم سے۔ کیا ہو گیا؟ FPS ڈراپ ہو رہے ہیں، گلچز آ گئے ہیں۔ Khan liked the stream. اب اگر آپ کسی کو spectate کر رہے ہو نا تو ایسا چلتا ہے نا جیسے وہ بوٹ ہے۔ آپ کسی بوٹ کو spectate کر رہے ہو۔ ہاں، یہ تو ہے، یہ گلچ تو ہے ابھی تک۔ ہاں۔ حالانکہ آج اپڈیٹ بھی ہو گیا۔ مار یار، کم دی، کم دی، کم دی، کم دی، مار، مار کے چڑھا۔ راشه، راشه. چڑھا، کم دی، چڑھا. دا مارک مې پورې. I got supplies. پښتونه ډنګ ورکوه سړی، M24 به څوک نه یوز کوي. یو څه سره یو کیلو سکوپ هم ملاو شي که نه؟ مطلب، ریئل بندے ہیں، ریئل بندے ہیں، دھیان رکھنا۔ لکا اے دا رے کٹے دا اے. تم مار، مار۔ دا کس کې وشته پښتونه؟ هغه نمبر 4 ورله راشي په وکړو. Naheem bro, he liked the stream. ما دلته کس نه وکته، ها؟ دا کوي کې. Watch out! Help! اوه! ایشته مې فینیش کو، بل راغله، بل، او سر بل ګوره، خیال کوه. ما هغه فینیش کوو، خو بل ښکاره شو. دا خو دا. Thank you. زه ښکته ځم کنه، زه په دوی باندې د هغه بل طرف نه راځم، ښه؟ دا دی راغله، دا دی راغله، دا دی راغله، دا دی راتاو شو. صبر، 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 زه بیا دې سایډ نه دې سایډ ته ځم راځم. دا یې ګټې سره دی. Marked a location. Marked a location. بس نمبر 3 پیر. Help! صحیح دی. یار، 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 یار۔ کم زیرې ده؟ پیچھے جو، پیچھے جو، پیچھے، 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 پیچھے۔ ستا مخامخ، ستا مخامخ. دا دی راغله، زه خلاص شو، ته خلاص شو. یہ سامنے بندہ مارو۔ ستا د نیا په یو ریکال سره دی، ښه، دا یو فینیش شو، یو ریکال سره دی. ہیلو؟ ریکال کې. پھر بوٹ فائر کرو گے؟ نه، دلته دی ریکال والا لږ وروسته. I got supplies. پھر بوٹ، پھر بوٹ فائر کرو گے، بوٹ؟ انت عربي ولا حبيبي؟ شلون حبيبي؟ شلونك حبيبي؟ شلونك؟ انت زين؟ هلا حبيبتي. ہلا بھائی، ہیلو۔ آ گیا۔ شلون؟ گاڑی کدھر سے آ رہی ہے؟ انت زين ولا ما في زين؟ دا څه وشو؟ دا څه چل وشو یاره؟ یار، دیکھ، یہ گاڑی آ رہی ہے۔ ماشي على واحد منهم كده. Awesome. لا، واحد، تعال، تعال. ادھر ہی آ، ادھر ہی آ جا۔ Khalid Jani liked the stream. اسموک کر پہلے۔ اس کو میں نے فنش کر دیا، اس کو میں نے فنش کر دیا۔ ایک اور بندہ ہے، ایک اور بندہ ہے۔ اس کو چھوڑو، اس کو چھوڑو۔ او، بول پہ آیا۔ اس کو فنش کر دیا۔ یار۔ شا نه کس راغی سړیه، شا نه کس راغی. نہیں، پیچھے سے بندہ آیا، پیچھے سے بندہ۔ Please recall me. دا نه، یوه اخر، یوه اخر، یوه اخر. ریکال ته لاړو. تاسو ټول ډي یې. ریکال ته ځمه، صبر شه، ریکال سره کس دی، ښه. حیات شهزاد سلام. وعلیکم السلام. زه ځم لکه ریکال ته یار. نه، اون کړی مې دی، ولې؟ هغه بند که کنه. اے، مسیج بند ساته. مو څه بیا ستا په خوښه ځي. ګوره ورته اوس، ها؟ مړه یاره، نو خدای دې کور وران کا. دا خو لاړ. دلته ټپک ورکړه، بار ټپک ورکړه، ښکته ټپک ورکړه، ښکته کاڼي نه ښکته ټپک ورکړه. Sardar Nabeel liked the stream. مړه لرې شه، مړه د سپي بچیه. یو ګنټه کې نشان نه راځي، یو ګنټه نه مې بټن وهلې ده مړه، قسم دی هسې ګند دی یاره، والله دا پبجي. نن زما فول میټر اون دی. سلام. مړه دا ګیم بندومه، ودرېږه یار، دا سټریم مې هسې ګند دی یاره، دا بند کو. ګایز، بیا راځم یار.